Bin, come Stéphanie èt Arnaud l'ont d'mandé si binaméyemint, maugré qu'on èst rèclôs, mins on n'èst nin si rèclôs qu' ça, vos vèyez qu'on èst en plin au mitan di l' vèrdeûr. Dji vos va lîre on passadje di m' dêrin lîve qui s' lome Moûdes à r'vinde, è francès Meurtres à gogo. Èt i gn-a brâmint dès moûdes. Èt dji vos va lîre on passadje ùs' qui m' pèrsonadje, c'èst on djihadisse. Èt il èsteut cwachî dins ène bataye. Èt il arive dins in-ospitau. Dj'èsteu dins ène bèdîre d'ospitau avou dès blancs linçoûs èt on trèpî avou on baxter qui pindeut après, raloyî à mès vônes du brès'. Èm vinte qui tinkîve jamês parèy. Quand dj'oûri l' fwace di sorlèver l' linçoû, dji vèya ène costeûre come ène bout'nîre di vatche bleû-blanc walone qui m' trèvautchîve li bodène do dreût costé. Dji tapa mès-ouys è l'aîr. Nou plafond, mins dès plastiques tindous au-d'zeû d' nos-ôtes, qu'on vèyeut à mitan oute. Inte deûs pîces di ç' plastique-là, dj'apèrceûveu là come on grand nwâr trô avou ène tène lumîre au tèt, 2, 3 mètes pus hôt. Èt dès tchandèles di rotche qui dischindint come ès grotes di R'mouchamps. Wice m'aveut-on v'nu muchî po m' discôpècî l' bodène ? Nin l' timps d' sondjî fwârt lon, mi kèrnache èl bodène, qu'on-a dit, mi r'fijeut on mau d' tchin. Tot tûzant tchin, gn-a ène frâse è walon qu'a aspité foû di m' tièsse. Dj'a rèpèté tot hôt sins pinser : « Pôves nos-ôtes èt lès tchins d' tchèrète ! » Qué sêzine, vous-ôtes, quand on blanc-moussî qui dj' n'aveu nin vèyu pace qu'il èsteut pa-drî mi, m'a rèspondu d'ène trake : « Èt lès coméres à biciclète ! » Dj'aveu d'vant mi li cèrudjin qui m'aveut-st-opèré. On grand maîgurlèt avou dès rossês tch'fès. Èt pâr on Walon. Djâle m'arawe, dji m'aveu vindou. On nos-aveut todi bin rik'mandé, si on èsteut ramassé, di nin dîre si prov'nance èt nin causer di s' louwer d'ètrin.n'mint èt dès-ôtes soçons di s' batayon. Poqwè ç' qui dj'aveu on docteûr walon-causant ? Dji n' vos l' dîrê nin pace qu'ôtrèmint vos saurèz ostant qu' mi l' fin du lîve. Èt dji vos sowête, en choûtant lès 7 eûres au clotchî d' Transine, dji vos sowête à tourtous èt à tourtoutes ène bone fin d' rècloyemint. Bone Florîye Pauke à tourtous èt tourtoutes. Mins come dj'èstans tourtous dès crope-è-cindes, on n'aurè wêre dèl bènîye pôkète. Mins, inte di nos-ôtes seûye-t-i dit, li rècloyemint, ça vaut mî qu'ène djambe cassêye èt lès bokèts pièrdous.